Oh, hari itulah. Iya. Terus? Itu, dia minta pegang lampu itu. Di atas itu kan meja tuh. Nah, katanya, kau pegang ini. Lalu dia meluk aku, Kak. Meluk aku dari depan. Nah, dari situ aku tak bisa apa-apa. Itulah, ada ancaman itu. Aku takut itu. Tapi baru sekali itulah, aku lah nemen. Tidak tahu itu. Aku SD. Yang aku pas mau balik di belakang. Nah, dia ngajarin aku buat es teh manis itu, katanya, "Cak ini cara-caranya." Nah, sambil megang aku dari belakang. Nah, tak taunya dia tuh mekap aku cak ini, Kak. Nah, langsung cak itu, langsung ini aku, apa? Digerayang tu? Iya, katanya, "Kau jangan, kau sama bini aku. Kalau kau sama bini aku, mati kau aku," katanya. Nah, itu sempat diancamnya juga? Iya, diancam cak itu. Itu pemilik rumah makan ya, bos tempat kita begawe itu ya? Iya. Siapa namanya? Amin. Amin. Udah berapa kali udah dicak itukan? Dua kali, Kamis sama Jumat. Cak yang Jumat, cak mana? Kamisnya Jumat. Itu aku di belakang buat es teh manis kan. Nah, dia dipeluknya sama nempel pipi aku. Yang Kamisnya dia ngajak aku ke kamar. Pas megang lampu di kamar itu. Di kamar itu megang lampu, terus dia meluk aku dari depan. Sudah ditindihnya? Tidak, tidak ada yang serah depan cak itu. Nah, terus bisa lolos? Cak mana? Ya, aku keluar. Sudah keluar tuh ke depan. Namun cak mana kan semua ada itu. Ya, adik tante tidak percaya, pakai bukti kan. Nah, dari situ aku takut itu. Uang besar kan dekat mewah kan ya. Udah berapa lama kita begawe di sini? Semingguan lah. Semingguan. Jadi bapaknya ke sana? Terus Jadi bapaknya tadi ke rumah makan? Iya. Jadi kita di sini ngadu ke si pemilik rumah makan itu. Dia sempat maksa, sempat ngancam tadi kan? Kalau dia itu berubah, kalau dia kerja, kalau dia galau gini ya, nanti kalau dia ngaku tak lagi ngaku jadi ni aku, nanti dia nak kata, aku selesai. Si urusan di dapur belakang, lu mana? Udah, ini dia ada kakak, ini kalau manggil. Siapa? Bosnya siapa? Bos siapa? Pemilik, pemilik ini. Pemilik ruko apa pemilik rumah makan? Rumah makan. Rumah makan.